Ka laptaani mawɗo Labe ɗo, no faamirɗon ni, ko enen e ɓee neeniraaɓe men ɗo wondi. Haray ɓee neeniraaɓe men ɗo, haray, no anndirɗon non, ko musiɓɓe meɗen ɓe Leeluma. Haray ko Leeluma woni ko ɓe iwri, kono hiɓe wondi e annde, ɓe wondi e maapunde. Maapunde nde non, c'est le fait que ko ɓiɗɗo maɓɓe woni sella. Haray ɓiɗɗo maɓɓe on sella no nawniri ɓe, moyen on non kadi ɗuuɗa. Haray tippude e ɗum, haray woni ko ɓe immorno ɗo e saaji feƴƴuɗi, ɓe yehi Maamu fii ndaargol si ɓe hiida e ardiiɗo moƴƴobere ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, ndaara ko honno ɓe wallitorta ɓe fii ɓiɗɗo maɓɓe on tawata on sella. Haray no e nder ɗum, ɓe hiiduno e Mariam Touré, kono ɓay hari, eɗen anndi, pratiquement e nokkeeli buy, ONG no mari représentant ɓe, haray ko ɗum waɗi tawi Mariam Touré yoɓani ɓe paasi, ɓe artu Labe ga, ɓe hiida e am, mi représentant ONG on senngo Labe. Haray c'est ce qui fut fait, kamɓe tigi ko ɗum woni ko ɓe waɗi. Haray taw miɗo weltanii ɓe kippuɓe lan ɓen. Ko mi ari tawi mi jogaaki hay fuy. Ko Leeluma mi iwri, mi yehi Maamu, mi yehi mi heɓuno satteende seeɗa ɗo e mi yiidude e Madame Mariam Touré. Kono alhamdulillahi, ɓay mi yiidi, o kipimmi moƴƴa moƴƴa. Ouais. O kipimmi moƴƴa, o korimmi mi ñaami, o waɗanimmi mi looti. Ouais. Weeti bimbi, o inni ko Labe mi arata fii e yiidu. Mi ari ɗo kadi, on fow wakkiliɗon, waɗɗen telefon, yewtuɗen, haa mi hewti ka laptaane ɗo. Alla nandi ɓe kipimmi moƴƴa moƴƴa. Ɓiɗɗo an on no nawni moƴƴa, kono ɓe kipii lan, on fow on wallii lan. Ouais. Miɗo torii kadi ballal ɓuri nii fii boobo an on, ouais, fii o sella. D'accord. O nawni moƴƴa, duuɓi 4 himo nawni waali. Ballo alaa, feere kadi ɗuuɗa. Ah oui. Haray ko ɗum mi tori ko yo wonanan sabu yimɓe ɓe wallitoo lan moƴƴa. D'accord. Voilà. Ko non woniri, en anndintinay no ɓe holliri non, tawi feere nde yaaja vraiment ka ɓe wi'ata Leeluma. Ɓay ɓe hewti e Labe ɗo, ɗum anndi d'ici Maamu paasi ɗin, c'est 80 000. Elle avait 100 000 francs. Hein? O yoɓanan non ɓe Madame Mariam Touré. Non, Labe ga e Maamu. 80 000. Tawi ɓe yoɓuno. Tawi mari 80 000. Tawi ko 100 000 mi jogii. Voilà, tawi mari 100 000, paasi ɗin ɗo e Maamu ko 80 000, ɓe yoɓi 80 000, luttiri ɓe 20 000. Donc, ɓay ɓe yehi ton, Mariam Touré hiide e maɓɓe, aray o yoɓani ɓe paasi retour on, aray o kori ɓe argent de poche ko yaata 100 000, ɗi haaju hoygo on, c'est jamais e hoore laawol. Aray ko ɗin woni ko ɓe ardi haa ɓe hewti ɗo. Jemma woni ko ɓe hewtiri, tawi niɓɓi, ɓe ardi kisan ka laptaan ɗo, ɓe yaari ka pédiatrie. Kono alhamdulillah rabbil alamina, ɓay doktorɓe ɓen, ɓe ka laptaan ɗo, ɓe hi'i situation jiwum maɓɓe kun, tawi vraiment y a une urgence, tawi ko maa ɓe kipa mo kisan. Bimbi, le lendemain, je suis venu, mi hiide e maɓɓe, kono tawi vraiment laptaani on woni ko kippi ɓe fota fota non. Aray, ɓe holli wonde ko piiji ɗiɗi. Aray, piyun aranun kun, si tawi en heɓii no wallitoren ɓe, y a pas de problème. Kono hawrondiri e nder on situation ɗon, hari en heɓaali partenaire jo tawi hay gooto manifestiiɗo, parce que ko se waɗino vidéo on, en hiidi e maɓɓe, yewtidi e maɓɓe, en holli état jiwum maɓɓe kun, e ko si tawino ɗum ɗo waɗi, hewti, publiyaama, si assistance on ara, balle ɗen iwra nano e ñaamo. Kono ɓay hari ko urgence, ko nawnuɗo, ɓe ni, a, tigi tigi on, kamɓe, à leur niveau, tout ce qui est lié fii ko fewti waɗugol dossier ji on kun, danki kin, e examen ji d'urgence arani ɗin, haa hewti e lekkele arane, ɗum fow woni tigi tigi on ko ɓe ƴetti à leur charge, à leur niveau. Vraiment, e ko weltanagol jarna direction laptaani on fii ko fewti vraiment on appui ɗon. Haray non, hiɓe ɗo, biro men no ɗo, kamɓe tigi ɓe waawa sifaade gila ɓe ari, ko honno tigi tigi on woni ko ɓe jaɓɓoraa ɗo, ko honno woni ko ɓe wona tambitoreede baŋŋe cellal e nooneeji goo. Biro haray ko ɗum wonɗen yewtude ɗo, weeɓiten, parce que on aurait voulu vraiment que le personnel, les responsables de l'hôpital, direction on, hay surveillante générale, e ko nanndi, en tout cas, direction on goɗɗo e maɓɓe waawa ɗo artude e fii no ɓe tambitori en non, noone no ɓe hikkironi yeeso fii ko fewti e o assistance maɓɓe mo ɓe waɗiri à leur niveau, sans pour autant nous demander même un franc. Hara kamɓe tigi ɓe sifanto en, kono ɓe inni, a, tigi tigi on, ils ont fait ça, c'est un établissement public, haray kamɓe tigi tuma goo kaaji goo no ara, ko tawata vraiment ça nécessite leur implication, tawata maa ɓe hikko yeeso, hara ɓe hikkinaali mbuuɗi ɗin. Pour le moment, haray ko o statut ɗo wonɗen, haray ɓe holliri en non, ɓe yewtiri en non, ɓe geray gerte ɗin fow, kala ko waɗetee, kala ko ñawnitee, lekkeele, kala ko woni ka maɓɓe ga, à leur niveau, tawata ɗum ɗon hewta yaltangol ka yaasi, yaha soodoya nokku goo, kamɓe ɓe kippay ɗum ɗon. Kono si aroyi hewtude ɗon, haray ko maa ɓe hollita en e fii no wallitoren ɓe. Donc, haray ko yo wattan hiili, haray ko en heɓilo fii éventualité ji sifa ɗin piiji. On ne sait jamais. Min ko mi mari ko mi yewta. Ko haray, ɓay yo wonande lan sabu. Ko yo ɓe wakkilo, on fow yo wakkili moƴƴa moƴƴa. Ko yo wallito lan fii Alla e Nulaaɗo lan. Mari kadi ɓiɓɓe nayo, ñaametee ko min, fow ko min. Ɓe hooltay ka lekkol, fow ko min. Haray miɗo torii ballal. Haray ko ɗum ɗon. Baabe maɓɓe no wuuri? Baabe maɓɓe no wuuri, kono ka oo ɗoo nawnunoo, tawi lan jibini, heɓi balɗe tati. Nawnaare nden ko ɗon heɓi oo ɗoo. Ka o nawnunoo ɗon, dennabo on ɓay feƴƴi, dennabo on kadi yaawaano waɗde ko lewru wannoo. Ka dennabo on feƴƴi, men ardiri ka laptaane gaa. Ouais. Mi waali ɗoo kadi ko yoni fayda. Mi waalino ɗoo moƴƴano. Mi yeeyi conci ko mi heɓi fow. Tawi huunde alaa, tawi gorko on kipaa. Tigi tigi on tawi o kipaa, ɓay ka mi waalinoo ɗoo, on tuma kadi ko nde wootere o arnoo ɗoo. Hay yimɓe, hay dokteerɓe ɓen fow felunoo mo. Ouais. Hanka woni ɗoo, ka mi yaltunoo ɗoo, ka amen leelu maa mi hootirnoo. Haa ka woni ɗoo, o noddaali, o lanndii si jayti, ouais, o yahaali, o ndaari. Ouais. Na, ouais, wondi e nawnuɗo. C'est vraiment déplorable. Na wondi kadi e ɓiɓɓe makko kadi. Très douloureux, très douloureux. Haray ɓee ɗoo faamiiɓe ka mawɓe maɓɓe ɓe hootiri ton, ko ɓe, ka dewgal maɓɓe woni malgré tout, kono o hii muraaɗe situation no woniri non. Haray ɓe tori ballal nokku kala ka ngal iwri fii tammbitagol ɓe, tammbitorooɓe e nooneeji kala ko on ti waawi heɓirde. Pareil ka e nder laptaaniji goo, ɗen anndi, sa yehi ton a alaa hay mbuuɗi, ko ɓe accata ma ka yaasi, ko ɗon waalata, ko ɗon weedata, haa tigi tigi on lo'a alaa woo no waɗirɗa. Si tawii tun a addaali 1 franc, ɓe memataa on ti. Kono a yi'i ɓee ɗoo mbuuɗi, hay ɓee ɗoo mbuuɗu ɓe ardaali e muuɗum. Ko weltanagol vraiment laptaani on. Attire attention les autres structures sanitaires. Waɗir sifa ni, c'est ça, ko ɗum ɗoo faaltede, sin ɗoo, jamaa o hatoñen. Bien, c'est un service public, kono service humanitaire no e nder muuɗum kadi. Haray ɓee ɗoo ko misal moƴƴal haanangal ñentineede e ɗiya laptaaniiji fow. Haray bureau, inchallah, no wi'irɗen ɗoo ni, en torike ballal moƴƴa fondo en fow. Nokku kala ka ɓe woniri, nokku kala ka wona ɗen ndaareede nii nii, fii ko fewti tammbitagol on, onon. E tammbito geɗal joomum on kadi. Haray ko ɗum woni ko toriɗen. On jaaraama, on jaaraama. Awa. Barka Allah, waɗu njoddi aljanna. Allahumma amiina. Yo Allah yurme en, walla en. Amiin. Walla wonɓe o wallude ɓe. Amiin. En torike Allah, Allah dannda seytaane e gaño hakkunde ɗum ɗon. Awa. On jaaraama. Awa, haray ko ɗum wonɗen, ko ɗum wi'iɗen nani bureau. Awa, on jaaraama. Inchallah, Allah no jaɓi, haray tuma kala men nodday, men aray, men dartay. Awa. Si tawii cellal ngal no ɓurori. E kala ka fewndi kadi, anndinen ɗum ɗon partenaire men, men nani. Awa. Merci infiniment. On jaaraama. Eɗen hoolori on ko ɓuri nii e innde assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonirɗon. En weltanike on, men jarnii on.